Tasol i gat ol samting agens long pasin i orait long dispela graun, agens long nature. Ating mama bilong yu em wanpela. Tru, em no pasin blo papamama, moa yet blo mama, olsem lus ting na gim baksait lo ol pikinini blong em. Tasol yumi no inap tekewe dispela i kamap lo dispela graun. I gat ol samting i abrusim pasin i orait. I gat ol samting i no orait, bikos samting orait em olsem, lo animal, pusiket sa lukautim ol pikinini blong em, ol mama kakaruk sa lukautim ol pikinini. Em pasin i orait. Tasol i gat ol samting agens lo pasin i orait lo dispela graun, agens lo nature. Ating mama blo yu em wanpla. Nau, Baibel i skulim yumi lo laikim tru, i go long birua tu. Ating mama blo yupla i no birua blo yupla, a? Na ating mama blo yupla no sa mekim nogut lo yupla. Em kamap tasol, em no bisi lo yupla. Skul tok blo Bikpla Jisas lo Matyu sapta 5. Tasol mi tokim yupela, laikim tru ol birua bilong yupela, blesim ol husat i tok nogutim yupela, mekim gutpela long ol husat i hetim yupela, na beten long ol husat i mekim nogut tru long yupela, na givim hevi long yupela. Ating mama blo yupla i no birua blo yupla. Em no sa wari lo yupla tasol. Baibel i toktok lo displa kain papamama. Long 5 blo namba 1 Timoti, ves 8. Tasol sapos wanpela i no lukautim lain bilong em yet, na moa yet, ol husat i bilong haus lain bilong em yet, em i bin tok nogat long bilip tru, na em nogut moa long wanpela man i no bilip tru. Em husat no lukautim famili bilong em yet, olsem na ol famili bruk nabaut, em man nogut tru. Em nogut moa long man i no gat bilip. Tasol maski mama blo yu olsem, tasol em no birua blo yupla. Yu ting yu no inap laikim em tru olsem mama, yu ken laikim em tru olsem birua. Na taim yu laikim tru birua blo yu, yu bai inap lusim sin blong em. 6:35 blong Luk. Tasol yupela i mas laikim tru ol birua bilong yupela, na mekim gutpela pasin, na givim dinau taim yupela i no gat hop long kisim wanpela samting gen, na pe bilong yupela bai i stap bikpela, na yupela bai i stap ol pikinini bilong Man i Antap Moa Olgeta, long wanem, em i mekim gutpela long ol man i no tok tenkyu, na long ol man nogut. Yu bai gim dinau, yu bai lusim tasol. Yu bai no hop moa olsem em bai peim yu, bikos em birua blo yu. Displa em pasin blo laikim tru birua. Long birua, God redim yet pasin blo lusim sin. Olsem na mi ken tokim yu, sapos yu ting mama blo yu nogut, a? Em bin lusim yupla. Sapos em kaunim yu olsem birua, na yu kaunim em olsem birua, tasol em no birua blo yu, em mama blo yu. Yu gat dinau stap yet. Em bin karim pen 9-pla mun, em karim yu. Taim yu bon, em bin pilim planti pen. Taim em kisim bel lo yu, em kisim taim pinis. Bikos God bin tok olsem long Iv, long 3:16, Brata Daniel. Long meri em i tok, bel hevi bilong yu na hevi bilong yu taim yu kisim bel, mi bai mekim i kamap planti moa tru. Long bel hevi yu bai karim ol pikinini, na laik bilong yu bai stap long man bilong yu, na em bai bosim yu. Em bai kisim bel wantaim pen na bel hevi, em bai karim pikinini wantaim pen. Olsem na olsem yu bekim pe pinis. Wantu yu bekim pe pinis taim em karim yu na mama blo yu bin kisim bel lo yu. Olsem yu bekim pe pinis lo pasin blong em i no gat wari. Olsem na no ken kaunim em moa wanpla birua o kaunim olsem man nogut, maski em kamap man nogut. Wanpla papa o mama husat i no lukautim ol pikinini blong em, em nogut moa long man i no gat bilip. Tasol bikos long skul tok blo Krais, em no hat lo lusim sin blo wanpela mama. Mama bin karim planti hevi blo helpim pikinini. Taim em bin gim susu long yu inap long yu ken stap, em dinau blo yu long mama blo yu. Olsem na mi ken tokim yu, prea long God blo helpim mama blo yu, na bihain, sapos em bai kam, em orait, yupla no ken holim kros. Bikos tru i gat nid lo lusim sin. Taim yu no lusim sin, God bai no lusim sin blo yu tu. 6:14-15 blo Matyu. Long wanem, sapos yupela i lusim long ol man ol pasin bilong sakim lo bilong ol, Papa bilong yupela i stap long heven bai i lusim bilong yupela tu. Tasol sapos yupela i no lusim long ol man ol pasin bilong sakim lo bilong ol, Papa bilong yupela tu bai i no inap lusim ol pasin bilong sakim lo bilong yupela. Em bikpla sans tru long yu long lusim sin blo mama blo yu, bikos Papa bai lusim sin blo yu tu. Taim man save lo lusim sin, God lusim sin blong em tu. Taim man save lo soim sori, God bai soim sori long em tu. Em as tingting blo tok blo God insait lo Baibel.